Azul fell-awen, azul fell-awent, i kra wi ɣ-d-ittḥessisen, ama d inelmaden-nneɣ neɣ wid akk yebɣan ad issinen cwiṭ seg tutlayt-nneɣ n taqbaylit. Ihi ass-a ad d-nawi awal ɣef wayen yerzan taseftit, neɣ wumi neqqar akka la conjugaison, deg-s ad d-nawi awal ɣef umyag. Amyag s umata, akken i t-id-nhedder, c'est un verbe. Deg temsirt-agi, nekkni ad nẓer tazwara d acu i d amyag. Tis snat, ad d-nini amyag mi ara yefti deg yizri ilaw. Ad nẓer daɣen deg tis kraḍ mi ara yefti umyag deg yizri anibaw. Taneggarut, ad d-nini d acu i yettilin deg umyag mi ara yefti. Ihi, d wigi akk i d iswan neɣ les objectifs n temsirt-agi. Deg-s, ad d-nini ad nẓer tazwara amyag. Mi ara d-nini amyag, tigawt-is tili teḍra neɣ tfuk. Tigawt, c'est l'action. Amyag d awal i d-yemmalen tigawt, tezmer ad tili teḍra, tɛedda, ad teḍru neɣ tḍerru, mazal ur tfuk ara tigawt-nni. Tigawt, lawan mi ara tili tɛedda neɣ tezri, nessawal-as izri. D tagi i d tamsirt-nneɣ n wass-a. Ad nefk amedya: nelqeḍ azemmur deg lexla. Amyag dagi ad d-nini nelqeḍ, tigawt-ines tfuk, dayen teddez tefres. Tigawt ili-d dayen tezri neɣ tɛedda, maca ur teḍra ara. Tigawt-nni nessawal-as izri anibaw. Lawan mi ara d-neddem izri-nni, ma d-nini nelqeḍ, ad s-nernu tazelɣa n tibawt neɣ la négation, ad ɣ-d-yefk izri anibaw. Amedya, d-nini ur nelqiḍ ara azemmur deg lexla. Tazelɣa n tibawt dayi ur d ara, akken twalam daɣenni, yettili-d ubeddel deg tiɣra n umyag-nni, ilem n yizri yettuɣal d i deg yizri anibaw. Akken i nezmer ad d-nini daɣen s tzelɣa n tibawt nniṭnin, ad d-nini werǧin. Werǧin-ayi, akken i t-id-neqqar nekkni leɛmer, neɣ ad d-nini jamais akka s trumit. Werǧin nelqiḍ azemmur deg lexla. Amyag deg yizri ibaw dagi, ad d-nini werǧin nelqiḍ. Ma d-nini amyag ilaq ad teddu tzelɣa-nni n tibawt werǧin. Ili-d tifyar tura ma yili tesɛa sin imyagen neɣ ugar. Neɛreḍ ad d-nefk amedya: nelqeḍ azemmur, newwi-t-id s axxam. Ɣer yizri anibaw dagi, atan tettwalim nesɛa sin yimyagen, nelqeḍ akk newwi. Dayen, neɛreḍ tura ad t-id-nerr ɣer yizri anibaw, akken i d-nenna: ur nelqiḍ azemmur, ur t-id-newwi s axxam. Snat n tzelɣiwin i nesɛa dayi, ur akk d ur, axaṭer llan sin yimyagen. Wali abeddel i d-yettilin, wernu daɣenni akken i d-tezwaray umqim awṣil lwaḥi d tzelɣa-nni n tnila tezwaray-d ɣer zdat lawan mi ara tili tzelɣa-nni n tibawt, neɣ amyag ɣer yizri anibaw. Mi ara yefti umyag, ad naf deg-s yella umatar udmawan, akk d ufeggag n umyag. Amyag akk kra mi ara yefti, ama ɣer yizri, neɣ ɣer wurmir s ad, neɣ ɣer wurmir ussid, ttilin imataren udmawanen umi qqaren l'indice de personne, afeggag, c'est le radical. Amedya, ad nini nurar ilqafen, ur nurar ara ilqafen. Talɣa taḥerfit lawan daɣen mi ara yili umyag ɣer talɣa-ines tamezwarut. Ili-d mi ara yili ur yefti ara, s tṛumit qqaren-as l'infinitif. Amedya, ma d-nini nurar, talɣa taḥerfit-ines urar. Ad nɛeddi ɣer ulaɣmu, kunwi tzemrem ad txedmem alaɣmu uqbel ad teẓrem tiririt. Nefka-d kra n tefyar dagi, ad d-nini imyagen ɣer yizri, ad nerr ddaw-asen, syin ad ten-nerr ɣer yizri anibaw, syin ad d-nefk amatar udmawan lwaḥid ufeggag, u ad d-nernu talɣa taḥerfit. Tafyirt tamezwarut iqqar-d wwḍen-d inebgawen s axxam, tafyirt tis snat srewteɣ ɛebban wiyaḍ, tis kraḍ azekka ad nawi imuras, tis ukuẓ taneggarut inuda ɣef tmusni. Ihi, ad nɛeddi ad d-nerret ɣer tririt. Tafyirt tamezwarut i d-yeqqaren wwḍen-d inebgawen. Dagi neɛreḍ ad tt-nerr ɣer yizri anibaw, d-nini ur d-wwiḍen ara inebgawen. Walit tura tazelɣa-nni n tibawt ur d ara, akk d ubeddel i d-yettilin deg taɣra, wwḍen-d ilem, yettuɣal d i lawan mi ara yili ɣer yizri anibaw. Tafyirt tis snat, srewteɣ ɛebban wiyaḍ. Tafyirt-a yesɛa sin yemyagen, ad d-nini ur srewteɣ, ur ɛebban wiyaḍ. Ur akk d ur, d tazelɣa n tibawt. Tis kraḍ, azekka ad nawi imuras. Amyag n tefyirt-agi atan ɣer wurmir s ad, ixṭa wayen i d-newwi, mačči d izri. Tafyirt taneggarut, inuda ɣef tmusni, ad d-iniɣ werǧin inuda ɣef tmusni. Akken izmer ad d-nini ur inuda ara ɣef tmusni. Werǧin i d tazelɣa n tibawt. Ihi, ad neɛreḍ ad d-nefk tura amatar udmawan, lwaḥid ufeggag i yal amyag. Amyag amezwaru ad d-nini wwḍen, n i d amatar udmawan, mi ara nekkes amatar udmawan, ittɣamay-d ufeggag. Srewteɣ, ɣ i d amatar udmawan, srewt d afeggag. Ɛebban, n d amatar udmawan, ayen i d-yeqqimen d afeggag. Inuda, d-iniɣ i d amatar udmawan, nuda, wayi i d afeggag n umyag. Wa d-nernu talɣa taḥerfit, wwḍen, talɣa taḥerfit, aweḍ. Talɣa taḥerfit, srewteɣ, d-iniɣ srewt. Talɣa taḥerfit, nniɣ talɣa taḥerfit c'est l'infinitif, amyag ur yefti ara. Ɛebban, ɛebbi, talɣa taḥerfit. Amyag aneggaru, nadi, i talɣa taḥerfit-ines. Ihi, kunwi i d-yeqqimen almi d tura, ad d-iniɣ tanemmirt d tameqqrant fell-awen, deg ttiɛad deg temsirin i d-iteddun, ar tufat.